Ñaa chaueyagü rü nawa nangúexẽẽ i taxĩ i buxü̃gü na nangúexẽẽ i igrejawa rü marü tüxü̃ marü idexagü rü ñu̱xma rü ĩrüchaxãchi tá nüxü̃ chadau ngẽma. Na tüma nayoti ga 2 horas tarde naxügüxü̃ i puracü i Tupanaarü ngẽma nixĩ i taxü̃. Erü nüxü̃ chadau nawa i guxü̃ma i ñaã puracü i naxügüxü̃ i Tupanaarü. Rü marü ngẽmaxü̃ i nida rü naxca̱x ítangugü ga buãxtagü rü mamagü rü na papagü, yema naxwa̱xe wa chi wüxi rü taxre íngu rü marü ngẽma nixĩ i wüxi i puracü i naxügüxü̃ ñaã chaueyagü i yua nixĩ i ñaa natücumü i wüxi i mexẽchixü̃. Ngẽmaca̱x pa chaueneẽgü rü ngẽmaãcü pexagü namaã i taxü̃ i taãẽ. Ñaa na tá ngẽxmagüxü̃ i taxtüacü i río Jacurapá ñaxü̃gu ãégaxü̃ rü ngẽmaãcü rü wüxi i mexü̃. Tupanaarü a benção na taxü̃chi. Ítüxü̃ ĩgü tanüwa rü marü ngẽmaãcü rü tanangõxü̃ i namachi. Rü ya taxuxü̃ tango̱xna i taxü̃ i ngẽmaca̱x pa chaueneẽgü rü ngẽma pexagü moxẽ namaã i taxü̃ i taãẽ. Moxẽxü̃chi naxca̱x i guxü̃ma i ñaã nuã nuxmagüxü̃ i chaueyagü rü ngẽmaãcü rü na chataãẽ namaã rü nuã wüxiwa tangẽxmagüxü̃ daa nuã üxü̃ naĩpata rü meãma nape rü taxuxü̃ma nangupetü mexü̃ na nayuexü̃ rü ngẽmaãcü rü yixcama rü tá nayauxuxü̃ rü nicue̱xegü rü migaxü̃ tá naxü rü tá naduaigü. Ñaa na rü naca ngẽma nixĩ i taxü̃ i taãẽ taxuxü̃ma na taxu erü íningugü tanügü i poxi rü nucuẽxü̃ rü chixnagü rü tomachi i ngẽxmagü rü irüitaxũgü rü uixigü taxuxü̃ma na taxu rü tama nacoaigü rü tama nabexegü. Namaã rü i puracü i naxügüxü̃ i taxü̃chi i taãẽ. Ngẽma nüxü̃ chaueneẽgü i orawa rü ñaa texé i nixĩ írü ngẽma chama nixĩ nuã changẽxmaxü̃. Chauéga rü ṯacü Sisto Taũbaĩ da Silva. Rü ngẽma nape chamoxẽ pa chaueneẽgü.